Tubaimuna, bana basenge budimba, badimbangana ke badimbwe, banwe bonso betulonda mu kino kiaba. Mulonda manga yenu ya difuku dionso ya Twisambile Buluba. Ko twimulula kadi amba mwakoyi, mwakoyi. Mu manga yenu ya Twisambile Buluba ya dialelo, mafuku a mweji 27, mweji wa nkuswa mukata, mwaka 2025. Aye ukwete mukonzo wa nkwadi i wenu wa nyeke mudia lubila. Bikuma Sikabongo, mwana Muluba ne nsungu, muti mubedi wa kunyina sha kafanga, ino yonso yashala ke misambo, aye wa kwipikula iponge nkuni ya Buluba ikele. Ino witukwatile biombanwa, witutweja mwenu mobo kwa mpiko kukokola, i aye Mukelenge Herman Kotela. Mwi bavule mulakwitulonda ku bibundi palapala. Ino batwe twimulula tumba mwakoyi ku manga yenu ya dialelo ya Twisambile Buluba. Ino kumeso kwa kwendelela kumeso, tusa kushilula na kipindi kietu kibajinji kia nkindi. Nalanga, bano ikalanga balonda ino manga, mwikalanga bayuke mo ikalanga yendela, twikalanga na bipindi palapala bishile, ne dialelo tusa kushilula na kipindi kietu kia nkindi. Kipindi kia nkindi, i bavule balakwitwita ku kietu kimpo ne kwituyukija amba kudi mankindi makwabo o ke badipo bayuke, ino ko kupitila ino manga ya Twisambile Buluba mu kino kietu kipindi kia nkindi, kudi bantu bakwabo ke banze kushotolola nkindi imo imo ne kuyuka mpotolwelo ya ino nkindi. Ino kudi ne bakwabo betuyukija amba ke banze ne kwisambila mu nkindi, nansha bia kudi nkindi mikwabo yo ke baikele kuyuka. Dialelo, mu kipindi kietu kia nkindi, twemulongolwele kadi nkindi ibidi, ne lukindi lubajinji i lunena amba: Kudia kapamba i kuletelwako. Kudia kapamba i kuletelwako. Luno lukindi lunena amba kudia bintu bia muntu i kupewa bio. Dialelo, ubwanya nansha utompola amba muntu waundila lwami lupeto. Muntu pa kukudila lobe lupeto, ufwaninwe kumuletela lo. Kubwa nandi wamona amba uno muntu waumpe lupeto, nanshi nisampule lo, wesampula lo. Ye kwaelele bakulutuba luno lukindi amba kudia kapamba i kupewako. Muntu shi kumupelepo biobe bintu, kabwanyapo kwibidia. Ka na mudi dialelo, bansongwalume ne bansongwakaji, kupitila banselema ba mu makomeno etu a Kamina mwipata mwa kitolo kietu kia busanga bwa nsulo ya Lumami, kiendejibwa na tata Banza Mulume Marmont, batompola mianda ya kisanji kia OPT, amba kibebadila lupeto luvule. Ino ko, boba ke batudilepo lupeto mu yoya yo beta mu OPT, ke bekelepo kudia lwabo lupeto, boba badidile lupeto, i bo baikele kutweja mo lupeto. Ye ako kuna ko twibela lukindi amba bana betu ke mwakitompola ibinyinge, mwanda kudia kapamba i kupewako. Banwe ye baikele kutula lupeto, ye mwanda lupeto lwenu lwaikala kudibwa. Nansha ke dikwabo, luno lukindi, ubwanya waela lo muntu yewa, ubwanya kukulondalonda ku bintu, waunsela biami bintu, waunjiminija biami bintu. Ino ko bia bintu bia kiaba wamulombele bio, i aye mwine washikwile wakupa bio. Ye ako kwaelele bakulutuba luno lukindi, nobe lelo ubwanya kumwela lunena amba kudia kapamba i kupewako. Tukapita ku lukindi lwa bubidi lo tulongolwele difuku dialelo. I lukindi lunena amba: Muswa ungwija biloba, abe amba i ngoma ya kalulu. Muswa ungwija biloba, abe amba i ngoma ya kalulu. Luno lukindi lunena amba bayuke bintu mo biendela amba kino kintu i ki kampanda. Ino ko abe waiya amba kino kintu i kikabidie. Ino ko bantu bayuke kala amba uno muntu bia bepa i bia mabela. Batwe twi bayuke amba bintu bidi namino. Twi bayuke amba uno mukelenge waikele kupota i kimpo. Ino ko kabetusapwila amba i mupote i kinkolobwe. Mubwanya mwamwela luno lukindi lunena amba: Muswa ungwija biloba, abe amba i ngoma ya kalulu. Awa ye mankindi abidi o twadi balongolole dialelo mu kipindi kietu kia nkindi, ne tukapita mu kipindi kietu kia bubidi kia buyuki. Kipindi kietu kia buyuki ka mumuyukidile. Bana basenge budimba, badimbangana ke badimbwe, badi ngenyi na imo. Mu kipindi kietu kia buyuki twikalanga tuleta i buyuki ku bana betu kupitila boba abekele kubutulwa panja pa Buluba. Badi kuno ku bizungu. Ye ako kudi bintu bimo bia mu Buluba, bia mu ludimi lwetu lwa Kiluba, bio twikalanga twiya nabio mu kino kipindi kietu kia buyuki, mwanda wa kuyukija bana betu mo bikadilanga. Ye ako dialelo tubaiya kwimuyukija kubala bipindi, kubanza na minwe, kushilula na minwe, kubwa kipindi kia kuboko, kubala ne bipindi bia ku mutwe. Batwe bo twatamine na bambutwile betu, yadi mwikadile lwimbo. Twadi twilwimba, ka mwikadile amba i lwimbo. Ino ko, badi betufundija bambutwile betu, badi betufundija mwanda wa tuyuke kubala minwe kibajinji, kubala bipindi bia ku kuboko, ne bipindi bia ku mutwe, twibiyuke, mu Kiluba biba bintu bitwanga namanyi. Ye ako dialelo, mu kipindi kietu kia buyuki, tusa kushilula bidi kwimubadila bino bipindi, mo twadi twibibadila pa bwanuke, mwadi betufundija bio kudi bambutwile betu. Tusa kushilula na minwe. Minwe twadi twimba amba, kano i kamindwa mindwa, tutwa kamindwa, munwe mulampe, kombola mapamba, kiala ukondwe, kano i kaswa bizenze, ino i nselelo ya bana, kano i kabuji kasela bilema, ino i kashingo tongo, kano i kabangabanga, kano i kakanwa kanena, uno mulu fupanga, tuno i twiso talanga, kano i kaswa bulundu, kino i kitunkamene, kano wowola bionyi. Ye mo twadi tubadilanga bio pa bwanuke, ke tulwimbe mwikadile lwimbo, nansha abe kwifangula bio, uyukile kwibishotolola biyampe. Nalanga, banwe mwitulonda ku bibundi palapala, mubwanya kwelela bino bifwatulo bijina ne binena, mwaela bio benu bana mu biabo bimpo, nabo bayuka bipindi bia ngitu, bia mutwe, bia kuboko, ne kupitila bayuka kubala minwe. Kadi kipindi kietu kia buyuki dialelo, tubaiya kadi na bufundiji bukwabo. Bana betu Baluba bangi ke bayukilepo Buluba i bika. Bana betu Baluba ke bayukilepo Buluba budi kwepi. Dialelo, utana bamo bayukile amba Buluba i ku Haut-Lomami. Kitolo kietu kia kusanga bwa nsulo ya Lumami, akio kiendejibwa na tata Banza Mulume Marmont, o twimuna mu kupita. Bamo utana amba batwe Baluba twikalanga ku Malemba. Bakwabo amba twikalanga ku Malemba, ku Bukama, ku Kamina, ku Kanyama. Ino dialelo tubaiya kwimuyukija amba Buluba budi mu bitolo binga, nansha bu maprovince. Buluba budi mu materritoire anga. Ino ko tusa kushilula na Buluba, Buluba i bika? Buluba i bibundi biobia bionso, paikele ino ntanda ya Kongo yaikala bu ntanda ya Kongo, kwadi kwisambwa ludimi lwa Kiluba. Bankambulula betu, paikele tu ino ntanda ya Kongo amba ke ntanda ya Kongo, bo bankambulula badi mu bibundi fulani bia mu ntanda yetu ya Kongo, ko badi besamba ludimi lwa Kiluba ye ku Buluba. Ne Buluba budi mu maprovince anga, Buluba budi mu materritoire anga? Dialelo bana betu twakwimuyukija amba Buluba budi mu maprovince asamba. Bangi bekalanga bayuke amba Buluba budi'nka mu province ya Haut-Lomami ne mu province ya Tanganyika. Ino twakwimuyukija amba Buluba budi mu maprovince asamba. Buluba budi mu province ya Haut-Lomami, budi mu province ya Tanganyika, budi mu province ya Haut-Katanga, budi mu province ya Lualaba, budi mu province ya Sankuru, budi mu province ya Lomami. Twemuyukija amba Buluba budi mu maprovince asamba, ino ko budi mu materritoire 24, mu bulungu amba 24 territoires. Bavule bana betu Baluba balanganga amba Buluba bwikalanga ku Malemba, ku Kabongo, ku Bukama, ku Kanyama, ku Kamina, ku Manono, ku Kabalo. Muntu wetele mba ndji wa ku Nkongolo, bantu kebamushinuna, kebamutondola mba ke Muluba ko. Ino leka nimuyukije mba Buluba budi mu ma territoire 24, nansha bu 24 territoires, six provinces. Budi mu ma territoire ka? Province ya Haut-Lomami idi composé na ma territoire atano. Oa ma territoire atano monso mudi Baluba. Territoire ya Bukama, territoire ya Malemba, territoire ya Kamina, territoire ya Kanyama, territoire ya Kabongo. Ma territoire atano. Mu ano ma territoire onso mudi Baluba. Twende kwetu ku Tanganyika. Ku Tanganyika, Baluba badi mu ma territoire asamba. Baluba badi mu territoire ya Manono, Baluba badi mu territoire ya Kabalo, Baluba badi mu territoire ya Nyunzu, Baluba badi mu territoire ya Nkongolo, Baluba badi mu territoire ya Moba, Baluba badi mu territoire ya Kalemi. Baluba badi mu cinq territoires ya Haut-Lomami, six territoires ya Tanganyika. Twende mu province yetu ya Haut-Katanga, Baluba badi mu ma territoire ana a mu province ya Haut-Katanga. Badi mu territoire ya Mitwaba, badi mu territoire ya Kasenga, badi mu territoire ya Kipushi, badi mu territoire ya Mpweto. Ye kudi Baluba, kudi mabipindi amo a mu ano ma territoire, mabipindi amo, ma secteur amo, ma chefferie amo, mudi Baluba. Cinq territoires ya Haut-Lomami, six territoires Tanganyika, quatre territoires Haut-Katanga. Mu Lualaba namo, Baluba badi mu ma territoire ana. I mu ma territoire ka? Badi mu territoire ya Lubudi, badi mu territoire ya Kolwezi, badi mu territoire ya Mutshatsha, badi mu territoire ya Sandoa. Mu ano ma territoire shi waenda mo, utana mo bipindi nansha bibundi bimo mushikete Baluba besamba Kiluba. Nabo i Baluba mwanda besambanga ludimi lwa Kiluba. Baluba badi mu province ya Lomami. Ye abo bekalanga bana betu, batyikuka ne bapela mu province ya Lomami mwikale bana betu, mwikale Baluba. Mu province ya Lomami mudi Baluba besamba Kiluba. Badi mu ma territoire anga mu Lomami? Badi mu ma territoire ana. Badi mu territoire ya Kabinda. Territoire ya Kabinda mudi besamba mudi ba Kabinde, mudi besamba mudi Baluba, mudi bizomi shile shile. Inoko ne Baluba mu territoire ya Kabinda badimo. Badi mu territoire ya Kabinda, badi mu territoire ya Lubao. Territoire ya Lubao shi wende mo, utana mo Baluba. Badi mu territoire ya Luilu, badi ne mu territoire ya Ngandajika. Mu territoire ya Ngandajika, ku province yetu ya Lomami, ye ko katana Baluba Lubangule. Bekalanga nibatanwa mu ma réunion mavule a Buluba i Bukata. Baluba badi kadi mu territoire imo idi mu province ya Sankuru, ne ino territoire itwa bu Kole. Kwanza dya lelo, muyuke mba Buluba i yoya espace idi occupé na bibundi mudi bantu pa ikele Kongo ke Kongo besamba ludimi lwetu lwa Kiluba. Ne Buluba budi mu ma province asamba, province ya Haut-Lomami, ya Haut-Katanga, ya Lualaba, ya Tanganyika, province ya Sankuru, ne province ya Lomami. Muyuke mba Baluba badi mu ma territoire 24. Ye mufwanine kuyuka dya lelo, kemwakyanza kwityibidila Buluba mba i kabwa bantu ba Haut-Lomami, Buluba i kabwa bantu ba Tanganyika, Buluba i kabwa bantu ba ku Malemba, ba ku Bukama, ba ku Kabongo, hapana. Buluba bano bonso bo tubabala aba, kuno konso ko tubabala kudi bana betu Baluba. Yayo ye buyuki bo twayanga nabo bwa bubidi mu kipindi kyetu kya buyuki. Kubwa kipindi kyetu kya buyuki, tukapita ku kipindi kyetu kikwabo kya busatu, kitwa bu mapya a kwetu. Wafwako yi, basodi we, bana betu, bana ba Senda budimba, badimbangana kebadimbwe. Twendelela kumeso mu kipindi kyetu kya mapya a kwetu, na mipolo ku mutyima, tubaya kwimuyukija mba mu kipindi kyetu kya Bukama, kidi mu kitolo kyetu kya Busanga bwa Nsulo ya Lomami kya tata Banza Mulume Marmont, i mutwele mu uno mweji wa Kuswa mukata, mubatwela misongo ya kupitwa munda ne kulasa, itwa mu bulungu bu kolera. Ka mu uno mweji wa Kuswa wa bukata, kubaikala bantu 90 baikala kukwatwa na ino misongo ne kutulwa ku njibo ya bundapilo mikatampe ya kwetu ku Bukama. Mu bano bantu 90, kudi babidi baikele kufwila ku kyondapilo kya Bukama, kudi bakwabo bana baikele kufwila mwishinda po badi benda nabo ku kyondapilo kya mwetu mu Bukama. Yako ko tuyukija balemantu betu, batongwe ba ku kitolo kyetu kya Busanga bwa Nsulo ya Lomami, kupityidila batongwe ba kwetu ku Bukama. Ko tumona lolo Kitwa Godale na Ida ne bakwabo, mwikale kwimanina ko ino myanda, mwanda wa kukwasha ko bana betu nansha na binyinyi nansha na malawa, mwanda wa ino misongo yapona mu kipindi kya Bukama ya munda kupita ne kulasa itwa bu kolera, mwanda wa bana betu kebakikala kukubwa na ino misongo ya kupitwa munda ne kulasa. Yayo ye yo twaiya nayo mu kino kipindi kya mapya a kwetu, ne tukapita mu kipindi kyetu kya mfulo kya ditumba dya kwetu. Wafwako yi, bana betu, bana ba Senda budimba, badimbangana kebadimbwe, badi ngenyi na imo. Tubatwela mu kipindi kyetu kya ditumba dya kwetu. Ka mo muyukile, ditumba dya kwetu i mu kipindi mo twikalanga twisambila twimba twimbanga mu ludimi lwa Kiluba lwa bana ba Senda budimba, badimbangana kebadimbwe, badi ngenyi na imo. Twisambilanga mo ne manyimbo palapala embanga bana betu Baluba. Ino kumeso kwa kwendelela ne kutambula mwitwa i mwitabi o tudi nandi pa kintanga dya lelo, mu manga yetu ya Twisambile Buluba, tusa kulonda bidi bifwatulo, bijina ne binenwa bya lwandi lwimbo kumeso kwa tumusele. Sitachoka kutafuta maisha ya mwana ya presse. Endelea na kusema na kolemba tena zobose. Voyager iko mulefu, accélération mitajute. Mishifanya kia compétition na muntu, maisha yangu njo na ni concerné. Naboyi maisha ya kulengelaka pa maisha benyewe. Bazolukela nga échec, nishinde ba checker bo baweze. Niko na tracer njia yangu, un bon maître donne l'exemple. Kama ina busubuhi na mitache kata magharibi. Ubache batu one zéro, kumwisho batakuya baridi. Tarattraper maisha, ngwata kamanisha kupangaka. Mutu ni ya Mungu, amukala ke muntu mutakatifu. Abapendake tuweze tukishinde kucheka ni pakabo. Kushinda kwa jana kunanipa nguvu ya kuweza. Tarattraper. Mubalonda lolwa lwimbo lwa nsongwalume wa kibimbibimbi kayimba wa muzo wetu wa Baluba, otudi nandi pa kintanga. Ino kumeso kwa kwisambila andi manyimbo, ne kumeso kwa kumutambula, tusa kumwimuna bidi. Mukelenge, tubakwimuna. Bakwabo ibakuyuke, bakwabo nabo bayuke kakyobe kilungi, kebayukilepo dijina dyobe, ketuyukilepo shi ubwanya kwitela. Dijina dyami Kaisel. Kaisel anyi? Ikidika bu Kaisel. Dikwabo nemu kungile bafane basa kunginika dio. Ino ko diami ka Kaisel. Kidika bu Kaisel. Usa kwikala dikwa kudia kuwanya ko. Kudi batwimba bavule bekalanga shi ukianza kwimba, waleta bidi dijina dimo, watunga, shi bankambo, shi mikishi, imupe dijina dikwabo. Uanza bu Kaisel, ulanga ula kutengela bankambo, nasha umutolo, nasha kizaba kiobe, kikupe dijina mba wanze kwitoba, dijina dikwabo fulani, nasha ko bidi namani, Mukelenge Kaisel? Ke mianda ya bizaba po, sauf que bafane bami basa kunginika dijina abo bene, kupitila mingilo yo nonga, basa kutala dijina dia kumpa kulondakana na kaji ko ndina kononga. Voilà. Bafane bantu. Bantu kudia kwa bikala na bafane bibanda, ino ko wa heureusement bafane bantu. I Mukelenge Kaisel otudi nanji, i mwanetu Muluba, nasha wimba manyimbo mu ludimi lwa bana betu, babukila bisamba Biswahili bilehe. Ino ko aye i mwanetu Muluba, Kaisel kiukile po, mwanda bana betu akuyuke mba ibi abine iyabe wa Kaisel. Lwimbo lobe nasha lumo lo wanya kwitwimbila ko kakipinji, mwanda watutwele mu ino manga ya ditumba dia kwetu nayo. Sitachoka kutafuta maisha ya mwana ya presse. Mwendelee na kusema na kolemba tena zobose. Voyager iko mulefu, accélération mitajute. Mi shifanyake compétition na muntu, maisha yangu njo inani-concerner. Voilà quoi. Lwimbo lwa Maisha lwalo. Kaisel. Présent. Wimwanze bwimba bobe mwaka ka? O ngimba, nimwanze kikidi mwanuke, ino ko kwanza tu kwami kwa kwimba carrière, nimwanze mu 2020. 2020. Kodi na miaka 5 mu wimba. Kodi na manyimbo anga okele kutambisha? Manyimbo adi officiel ke asatu. Ke asatu. Asatu, lwa buna lwaluya. Lubajinji wadi lwimbo ka? Lubajinji Hypocrisie. Ludi pa chaîne yami ya YouTube. Lwa bubidi? Lwa bubidi, Promesse ya bia bongo. Lwa busatu? Lwa busatu Maisha. Lwa buna, ye lwa buna ku mukongo, ina kuya. Mwanda wa bika manyimbo obe ukila kwimba ka mu Kiswahili, kudipo na lwimbo nasha lumo lwa mu Kiluba? Bon, kudi manyimbo a mu Kiluba akidi mu studio. Kikikala ku étudier milieu ya kwetu ku Buluba, façon ya kutwela nami pa liste. Kikikala ku étudier milieu, mais d'ici là, manyimbo asa kuya. Ulanga mu manyimbo aya ko, kudipo na kakipinji tu nasha kamo tu kepi ko wanya kwitukupila ko mu Kiluba? Kudi lumo mwanda featuring, kisa ko kwimba yo fana. Yonso manyimbo abidi i ma featuring. Kusa ko kwimba lo fana, ino ko ula kulongolola lo? Keshi mba kwilulongolola. Ditu ku studio, mwanda i manyimbo tukala ku travailler ke ami wa po mwine. I featuring na anyi, nasha wikidi mufie? Kudi, non, kudi featuring ya Kaisel, Topson na Ashba. Donc, bantu basatu. Oh, bana basatu. Amiwa, Thompson ne Ashba. Ashba. Ok. Po mwadi mu studio mwimba banwe basatu, o wamwene wadi po na diwi dibi i ani? Ke padipo wa diwi dityani, bonso badi na mawi mayampe. Banwe bonso mwadi mwimba biyampe. No wakile ku convaincre po i ani? Bonso baimbile biyampe. Entre Ashba ne Thompson, i ani udi mu succès? Bonso badi mu succès, mwa bonso ni ba artiste kutu, ba artiste ke bonso bala mu succès. Ba artiste, bekalanga artiste, yenso kalanga kyandi kyaba. Kudi artiste watambija manyimbo, wakala mu succès. Mukwabo nandi watambija, wakala mu succès. Mwayo wa pano, muno mu dyalelo tudi mu Kisatu, mafuku a mweji 26, mweji wa Nkusu wa Mukata. I ani udi mu succès? Bonso badi mu succès, mwanda amiwa kikala. Lwimbo lwa Ashba lwandi lwa mfulo lwimbo ka? Lwimbo lwa Ashba, kiyukile po titre, mais mbwanya kwimba katyetye. Imba katyetye, oui. Lepo sepa kilubi umona ke mwanenu po. Ile mwimbo shwika muna yuwa. Na lwimbo, no, kiluyukile po, kwanza lutele. Lwa Ashba. Ya Ashba, luno lwimbo. Ami ko mwene wa ludi na succès, mwanda amiwa nkiyuka po nyimbo ya kunena mba uno udi mu succès, ni kadi po mu succès. Mwanda amiwa ikala nishitile mwinji bo souvent. Ikala nyivwanika manyimbo onso, mona bonso badi na succès. Ok. Dyalelo mukelenge Kaysel, mu Katanga kakatampe ne ku Buluba, shiya wakupe dipepula ne kilembo wamba lemba, witupangila bantu imba bembanga manyimbo, abe witula wa bunga. Amiwa place bantu basa kumpa yo. Shinene mba netula shipa wa busatu, shipa wa bunga. Kudi mukwabo sa kuyamba, yewa ke wa busatu po. Ufa, soit anawezi kuniweka pa place ya wa kwanza, soit anawezi kuniweka pa place ya wa mwisho, donc ami kiyukile po, kidi po na place yo mbwanya kwitula po. I mukelenge Kaysel o tudi nandi. Mukelenge Kaysel, kiyukile po, po lwa kwimba, i bani bo udi nabo bala kukwasha ko na katyetye, bana bene muyetanga mu Lungumba ba manager, bo udi nabo, ne byenda namani? Kuya yo myanda tukikambakana. Tukikambakana, mais mbwanya kutela ko nansha babidi nansha basatu. Katyetye, tunene katyetye. Tudi na le petit baba wa Katanga, Orie Songwe Mbayo. Tudi na MHD Boutique, le boss. Tudi na Emmanuel King. Tudi ne na DJ Daniel. Ok, bo bekalanga bakukwasha ko. Kiyukile po ukesambila namani, lobe lwimbo lwa pano pano, lo usa kutambija pano pano lwa kunyuma, bana bene muluita mu Swahili mba ku Mukongo. Ukanena po bika pa lwa lwimbo? Lolo lwimbo nenenanga baba bakaka, bamonanga mukwabo, mwenzake, abamusonge nandi, ditima kedi mu kuba mba nami kabansonge. Yo nebalomba i kutūkija mutyima. Chaque chose a son temps. Kintu kyonso kidi na kyaba kyakyo. Ok, ukanena bika mwanda wa lwimbo, mwanda bakile kwilu lancer, ukanena bika? Luno lwimbo lusa kutamba mu décembre. Bekale kwilukunga, et puis bendele na kulonga ma challenge pa compte yangu ya TikTok. Voilà. Voilà. Ukanena bika bikwabo keke tunenene po, byo ukimba kusapwila bonso bekalanga basanswe bwimba ne kubisila manyimbo a mukelenge Kaysel, bonso betulonda mu kino kyaba ku bisanji byetu, mu manga yetu ya Twisambile Buluba mu ditumba dya kwetu? Ukebasapwila bika difuku dya lelo? Sa kulombola bana betu ba musicien bo ba kwetu ku Buluba. Ami wa nashashi natwela mu miziki yetu, i mwanda wa kusangaja yetu culture. Yo ya kwetu ku Buluba, ne kuno konso. Po natwela mu miziki, sakilepo bya mba polémique. Wanza kunangana dyami dijina mu matumba, abe musicien napele. Tuikale mu kimo, mwanda wa bantu bonso twende kumeso. Byo napela, e kunangana dyami dijina mu matumba keno. Ule muntu, banyala nangana benga ku maboko ne matumba, hapana. Kunangana ju mwanda wa upate buzz, byo napela. Shi ukimba ku conseiller, ngite ku yami numéro. Ungite soit unganjikile message, tusa kwisamba. Parmi yo entourage, wala kunangana, wala ngana ma challenge. Uyukile parmi entourage yobe, idi bantu ya na waso ya bi. Kusanswa miziki. Non, non, kusanswa polémique. Kebela ko kusaka dya mba dyalelo ne kensha shike mukitele kafo wanya ku critiquer mwanda ukanta. Nasha critiquer, sa kumulondolela bika. Mwanda bantu balonga polémique, ina bantu utala bya imba bya de. Donc, mitwe yabo kedi fo bien. I lo kimba kunena. Bon, yabo mitwe miyampe, kila muntu udi na façon ya monanga bintu. Mais bon. Ami wa byonji fanova. Miziki yami yo ngimba, sintwele mba polémique, bantu basa kumona zéro. En tout cas, mukelenge Kaysel kiyukile fo, shi bantu ba kukimba dyalelo, mba tukimba kumona Kaysel, bakumona namani? Bon. Bo baba bakimba kumona, mwanda wa ma projet. Muyukile batwe ba artiste, ka makuta. Ke kudi fo na makuta waiya, oh, ine, uye shi ulonge vidéo na muntu. Wende na vidéo, wende uka publier mba, oh, nami muyukile Kaysel. Na sha anu mani vo tukidi mwa chini. Bya byo tubapele bi. Tusakanga bantu ba ma projet, wangita ku téléphone. Shi bakimba kukwita, kwabe kibalwa. Shi bakimba kungita, wangita, twisambe ma projet. Kwabe kibalwa, kwabe kibalwa. Kibalwa numéro 097 71 92 436. Ok, mukelenge Kaysel, ke twikala ku mfulo, kobe kya mfulo kyo wanya kukanena. Kya mfulo kyo nanena i baba bo twitanga bu ba manager. Ba manager, muyukile kaji ya miziki makuta. Ma félicitation, bien sûr, merci beaucoup, c'est gentil. Vile muna tu féliciter par ma réseaux sociaux. Mais, sa mu envie ka makuta, hein? Ka makuta sa mu envie, parce que i kaji, ju twende kumbele fo makuta, hein? Voilà, merci beaucoup les boss MHD Boutique. DG Daniel, Emmanuel King, le petit baba wa Katanga, Orie Songo Imbayo. Na bale bengine, bengine, beko ba mingi, merci beaucoup. Wafwako. Uyu wadi mukelenge Kaysel, otwadi nandi pa kintanga kyetu, mu kimumanga yetu ya Twisambile Buluba, mu kipindi kya ditumba dya kwetu. Mwadi bavule badi betulonda, ako ko tumona Mbutwile Kitwa Kilinda Martha, ko tumona Mbutwile Ndala Mbayo Ghislain, Mbutwile Williams Kitwa, tumona Lolo Marie France, mukelenge Rigobert, mukelenge Moria Kitwa, ne kisaka kyonso, tumusakila, tudila nenu pamo, mwanda namba, dila pamo na badila, mwaikele kujimija Mbutwile wetu, Ida Ilunga, waikele kwitushiya mafuku a kunyuma, tudila nenu pamo. Mwadi bavule badi betulonda, ko twamona Mbutwile Gracia Yamba Kazadi, mukelenge Gustave Ilunga, twamone Lolo Isabelle Kalenga Mushimbi. Kwa mpiko kwila mukulu mpati twege twe usanga wa nsula lumami, mukelenge Banza Mulume Marmo, twamone mukelenge Patience Sino de la Soupe Dollar, mukelenge Michel Kalenga, mukelenge Kiembe le Géant, ako ko naenda kumona ne aye kapamba, Kabrick Mans Kabongo, lubavu lwaku lwami lubavu, ne mikupa, yaya ne mikupa, aye Lolo Karim Kabongo. Mwadi bavule badi betulonda, wadi ukatiliyo mbano wa mukelenge Herman Kotela, wadi ukwete mukonzo wa nkwadi. Uno wanyeke Brick Mans Kabongo, mwana Muluba ne nsungu, aye wa kuba Ngwena wa majina, kulu kasangila, kunshi ina kidila, ha wukata ke malungo a miseke, watene Kalulu, mulumo kalele aye munshi, kavinga, matolo. Mwafwaiko ne ke kyolwa aye.